समदिरकुन जय सेवा दादलेर। खाली आहे रे तुम्ही मारी पण। इदु सुर्वे कसे खाली आवाज द्याल तू। वीडियो। सुर्वे बहान मनंतन वालन के सुड़ मंकी। सुर्वे इंजरु, सुर्वे इंजरु, सुर्वे इंतर बते, सुर्वे इंतन। बसकेन सुड़ मंकी, ते मदर सुड़वालन के। अदन लासी, बोरे मुंडे नाले बोरे सुड़वा सुड़लेन मत। काढून घ्यायची जरा जरा इकडे। इद वीडियोतून सुड़ा वच्चो। बहान मनंता सुड़ताना। उत्ता बहान। इकडे खाली पडले। इद मुरमरा तगा मनता। पण ते थोडा लागत रे ते। बहान मनता। बच्चो काटा मनंता है। वीर ते मनंता, मस्त वाला मनंता। वीर गिरा चोट्टा आवसले। अद बगा वेरे निहांत। इद बोमि तगा गिरदांत पेरे दादाले। एकदा जागा झाली ना हाताला जायला। सुडा, पुऱ्या काढतो माणूस। खाली आता सरक्या। अब्बा, बत्ता जोर ते तना। त्यानं वाळून लय आणणार एक दी कुठं। लय डेंजर आणला। सोड दे मामू, थोडा चान्स नाही ना। सबडे मन। अच्छा रो मन। तिथेच कसे केले? सुडा फ्रेंड्स, दादालेर। काढ काढ, जागा कलर। बहान मनता, इदे मदर सुडवा नन। तळायला ना इकडे बी म्हणून। इकडे तळायला। एक पोळी निघली की मग पुऱ्या निघते। वरची काढ ना। वरची गोष्टच नाही, एक कोणती बी एकच निघा लागते आधी। आपण मग ते निघते, मग ढिले होत होत। बतलाक मनंता। लांब मनंता। दूर बचर लांब मनंता इंडे। बतलाम से ले। पुराना, पुराना। काढ लागत होती आधी। जुना आहे ना, हलवतच काढला इथं पोळ्या। तशी हलवत काढला इथं। खाली काहीच नाही। लांब आहे, तसं आहे याचा। पहिले। भारी करते होय मायला। डेंजर घर करते की होय जात।